Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, sawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni March shata 14 ya, laban hpang kru ya shani mung re, Jinghpaw shata Hkru ta, rum 12 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ni Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hte, de a hpang, buga ndaw lamang, hpang jahtum, yu ngwi shawawng mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salo Bra Awng kaw na, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw lusha kam ladaw hta e laban mali ngu na shani rai nga ai. Dai ni gaw Yerusalem e kabu gara nga u, shi hpe tsawra ai ni yawng e kabu gara nga u, nga nna Isaia laika daw kaba 66 hta ka da ai lam hpe anhte myit dum nga ga ai. Dai ni gaw Letare ngu shamying ai lusha kam ladaw na mali ngu na laban shani rai nga ai. Ndai laban shani gaw chyoi pra ai kanu nawku hpung gaw, anhte a sagu rem wa Hkristu gaw anhte hpe nhtoi htoi tu shangun ai hte, anhte hpe magap da ai lam ni hpe hpaw kau shangun nga ai. Dai ni na Chyum mungga daw langai kaw na sharin la mai ai lam ni law law nga ai. Langai gaw, Samuela gaw shi hpe shangun dat ai shara de grau nna, Yese a amyu baw sang ni hpang de sa nna, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai. Shagrit shanem nna, myit galu let Karai Kasang a lam matsun ai hpe hkan sa nna madat mara ai. Shi hpe shaga la u, shi garai n du yang, anhte shat sha na matu n dung na ga ai. Kaga masha langai ngai hpe namman chya ya ai hku nna, alawan dawdan ai lam n galaw ai. De a malai, jaw ai wa, du wa ai aten du hkra myit galu let la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a matsun hpe hkan sa na matu myit galu ra ai lam hpe shadum ya nga ai. Bai nna, hkumhkrang nsam hpe hkalem na ahkang n jaw ging ga ai. Gaja wa myit n pyaw hpa gaw, law law lang anhte a ningbaw ningla ni hpe shanhte a hkumhkrang atsam marai hpe sha yu nna, lata la chye ga ai. Dai a mahtai gaw, galoi mung tsin-yam tsindam byin shangun ai. Dai hte maren, anhte jaw ai hku lata la ai shaloi, masha ni teng sha lawt lu ai, myi kyaw ai ni mu lu ai, lagaw hten ai ni bungli galaw lu ai, kawsi hpang ra ai ni lusha lu ai, simsa lam hpe up hkang lu ai lam ni lu la ga ai. Dai ni na Chyum mungga daw lahkawng hta Hkristu anhte hpe htoi ya nna lawt lu shangun ai shawng na anhte a moi na nsin sin ai prat hpe Pawlu shadum ya nga ai. Dai majaw, Pawlu ndai hku hpaji jaw da nga ai. Nhtoi a akyu gaw hkum tsup ai mai kaja ai hte dingman ai asak hkrung lam hte tengman ai lam hpe mu lu nga ai. Pawlu tsun mayu ai gaw, Hkristu gaw anhte a prat hpe jahtoi ya ai nhtoi rai nga ai. Shi a shinggan e nga ai, ngu ai gaw, nsin kata kaw nga ai lachyum rai nga ai. Dai majaw, ndai aten ladaw hta mung, dai hpang na du wa na aten hta mung, anhte a hkye hkrang la ai lam a nhtoi rai nga ai Hkristu hta grin nga lu hkra shakut shaja ra nga ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yesu gaw myi n mu ai shangai wa ai wa a myi hpe bai mu shangun ai lam rai nga ai. Ndai shara hta Yesu gaw shi a sagu hpung a hkam kaja lam hpe lanu lahku ai sakse madun dan nga ai. Ndai gaw madung hku nna machyi makaw hkrum ai ni, gawng kya ai ni, shingdu tawn da hkrum ai ni a matu rai nga ai. Bai nna, dai ni shi gaw myi n mu ai wa hpe hkye la na matu, htunghking hte nawku htung a pat shingdang da ai lam ni hpe dawm kau ya sai. Laban nhtoi hta shamai ya ai shi gaw, byin wa na akyu ni hpe n myit ai sha, myi n mu ai wa a ahkyak ai lam hpe sha galaw ya ai lam hpe anhte mu lu nga ga ai. Yesu a sape ni gaw shi hpe ndai hku san ma ai. Rabai e, ndai wa a myi kyaw ai shangai wa ai gaw, kadai a yubak mara a majaw rai ta? ngu nna san mu ai. Ndai ga san kaw na, tsin-yam tsindam yawng gaw yubak mara a majaw byin wa ai, ngu ai myit masa nga ai hpe asan sha mu lu nga ga ai. Rai tim, Yesu a mahtai gaw dai hku n re ai hpe sakse madun dan ai. Karai Kasang gaw shi a hpung shingkang dan dawng na matu lama ma byin na ahkang jaw nga ai. Tsun mayu ai gaw, ndai lamik kumla gaw Karai Kasang a atsam hte hpung shingkang hpe mau hpa hku shadan dan ai lam rai nga ai. Yesu shamai shatsai ya ai kaw na, anhte sharin la mai ai lam ni hta, dai wa gaw shi hpe jaw ai matsun ga hpe madat mara ai lam ni lawm nga ai. Silum hka htung de sa kashin u, lahkawng ngu na hta, anhte a ga makam masham, kamsham ai lam, tengman ai lam hte maren sha rai ra ai. Hparishe ni shagrit shama ai lam yawng hpe galaw tim, dai wa gaw Hkristu hpe n ningdang kau ai sha, tengman ai hte ngang kang ai hku nga nga ai. De a malai, shi hpe shamai shatsai ya ai gaw Yesu re ai hpe aja awa shi tsun ai. San pra ai Yawhan Hkrisostom tsun ai hku nga yang, Hparishe ni shi hpe nawku Htingnu kaw na shapraw kau ma ai, rai timung, nawku Htingnu a Madu gaw shi hpe mu wu ai, nga nna tsun da nga ai. Hparishe ni gaw hkum tsup ai myi hte e mu lu ma ai, rai tim, Yesu gaw shanhte hpe myi n mu ai ni ngu nna tsun shamying wu ai. Bai nna, yawn hpa gaw shanhte a myi n mu ai lam hta naw nga nga ma ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw dai hpe n hkap la ma ai. Atsawm mu lu na matu, kaja ai myi hte sha n mai byin ai, hkumhkrang myi n mu ai hta lai nna, myi n mu ai lam amyu myu nga nga ai. Ga shadawn nkau mi gaw, tinang hkum hpe sha myit ai. Ndai gaw, kaga masha ni a ra kadawn ai lam hpe n mu shangun ai lam rai nga ai. Bai nna, insensitivity ngu ai, anhte a kaga masha ni hpe hkra machyi shangun ai hpe n mu hkra myi pat ya ai lam rai nga ai. Bai nna, kaga masha ni a sari sadang hpe maren mara n mu hkra myi pat ya ai. Bai nna, gumrawng gumtawng ai lam, anhte a mara hpe n mu hkra myi pat ya ai. Lachyen lahka ai lam, tengman ai lam hpe n mu hkra galaw ya ai. Bai nna, anhte a grup yin mungkan a tsawm htap ai lam hpe n mu lu hkra myi pat ya ai. Hpang jahtum, arung arai hpe sha ra marin ai, wenyi a manu dan ai lam ni hpe n mu hkra myi pat ya ai lam ni rai nga ai. Ndai lam ni yawng gaw, myi a hkuwat hpe shinggan de nga ai hpe n mu lu hkra, kata na masha hpe pat shingdang ya ai lam ni rai nga ai. Anhte a myi kaja nga tim, kaja ai tengman ai tsawm htap ai lam law law hpe n mu lu shangun ai lam ni rai nga ai. Anhte yawng hta myi n mu ai lam ni law law nga ga ai. Dai majaw, Helen Keller ndai hku tsun ai hpe mu hti lu nga ga ai. Masha langai mi hta byin wa chye ai kaba dik ai tsinyam gaw, shi myi n mu ai shangai wa ai lam n re sha, shi hta myi mu nga nna, n mu lu ai lam rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Shinggan mungkan a lam ni hte seng nna, anhte dai daram myi n mu ai ni rai yang gaw, n mu lu ai wenyi mungkan hte seng nna, anhte gade daram myi kyaw nga na kun? Hpang jahtum, Hkristu anhte hpe jaw ya ai hkye hkrang la ai lam gaw nhtoi zawn rai nga ai. Karai Kasang a ga hpe si ai du hkra madat mara ai Hkristu gaw anhte a nhtoi rai nga ai. Ndai nhtoi hpe kamsham nna hkap la ai wa gaw, shi a prat a myi hpaw wa ai hte bung nga ai. Ndai lam gaw, masha ni myi n mu ai sha nsin kata kaw shangai wa ai majaw rai nga ai. Rai tim, kabu gara ai shiga gaw, Hkristu gaw anhte a wenyi myi n mu ai hpe shalawt ya nna, shamai ya ai lam rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai anhte Hkristan ni yawng hkra mung, Madu Yesu Hkristu jaw ya ai nhtoi lam hta hkawm sa let, wenyi makam masham lam hta myi hpaw na na ai ni tai lu hkra, shakut shaja hkawm sa nga ga. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung Hkrang shana ya na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Mai Ja Yang Jau Ginwang, San Pyi Yu Sara Ninghtawn kaw shanu nga ai Sara Pita Mahtu Ahtum gaw, awem gam gun wa jau, mama, sara, sara num ni yawng ngwi pyaw hkam ja ai chyeju hkam la lu mu ga, shawng nnan akyu hpyi shakram dat lu nngai. Nu wa hpunau ni, anhte buga shara hta simsa lam n lu, myit ru myit tsang yak hkak tsin-yam hkrum nga ga ai rai timung, myit daw myit hten ai lam n nga ai sha, Karai Kasang Wa hta akyu hpyi let e, Nu Maria hta anhte a mungdan hpe e ap tawn da rai yang, jet ai ap tawn da let e, akyu hpyi shaja, rosary hti shaja ai rai yang, jet ai simsa lam lu wa na re ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Manmaw, Nmawk mare kaw nga ai Salang Mading Tu Lum hte jan Sabaw Hkawn, nta masha ni, ya ten hta Manmaw kaw majan gasat taw nga ai majaw gara de yen hkawm taw nga ai kun? Hkupyin na kahpu ba Mading Hkyang Bawm, nta masha ni myit tsang taw nga ai. Ndai shiga hpe na jang, hpung sep matut mahkai wa ya marit, hpung nambat gaw, 09254938514 hte 09795186306, ndai ni gaw e matut mahkai wa ya marit nga nna, matut mahkai lam shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang hta shanu nga ai Asum Ta Maru Lumpan gaw, shawng nnan hkam la lu ai chyeju hpe, Wa Karai Kasang hpe shakawn ai. Nu wa hpunau jinghku ni e, tinang a kashu kasha ni hpe, ma ni hpe, nawku jawng woi sa ga, woi sa jang she tara tau ai lam ni mu la, chye wa ai, nawku n woi sa jang, hpa mung n chye wa ai, tara tau na shaloi, shat palawng hte labu galu hpe i, buhpun sa wa na, tara tau ga, buhpun sumli ai mung, shi shara hte shara htap htuk manu jang she, nawku daw jau ai lam hta mung myit pyaw ai hte, daw jau lu na rai nga ai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Zawbung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, hpyen yen shara shagu hkan e shingbyi nga ai kanu kawa kahpu kanau ni yawng hpe e, ngai hku nna kachyi mi tsun shadum mayu nngai. Anhte gara shara kaw mi du timung, tinang dang di dang dep ai daram galaw shakut sha ga. Ya gaw, hpyen yen hkan mung, mi moi na zawn rai nna, n karum jaw mat sai re. Hpyen yen kaw nga timung, bungli galaw n lagawn ga, manang wa karum la na chyu sha, myit mada let n nga shalai kau ga, alu madu ni mung, karum jaw ai shaning grai na mat wa jang gaw, n lu karum jaw wa na sha re. Dai majaw, nang ngai anhte yawng, aten hpe manu shadan let, man ang ai magam bungli ni hpe e, galaw gunhpai shakut sa wa ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Atang mahkawn da ai, Iskarut ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Namlimpa Jau Aseng, Hka San Mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng, Lana Sara Ninghtawn, Bumsit Pa hpyen yen kyem kaw shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai, Mungkawng RCM kyem hta shanu nga ai, Saba, Sara Yawhan Pausa Brang hte, Atung Maria Pausa Htu, sak galu ngwi pyaw hkam kaja nga u ga matu hte, Ashawng Hpaula Hkawn Shawng hte, Agu Sara Doi La Aung San dum nta masha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja hte seng ang ai magam bungli lam shagu hta, galaw awng dang ai chyeju hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mukawng Jau Ginwang, Namsheng Mare Lawk Nsum hta shanu nga nna, ya ten kanbau magam bungli a majaw Pang Wa ginra kaw du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, ya ten hta e, machyi makaw hkrum nna, si rung si kawk hkan e, tsi tsi hkam la taw nga ai ni hpe, Wa Karai Kasang mai tsai hkam kaja wa ai chyeju jaw ya u ga matu hte, lam amyu myu a majaw myit ru myit tsang yawn hkyen hkrum nga ai ni hpe, shalan shabran, bausin makawp maga ya u ga matu, kyu hpyi garum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Loi Je Awng Nan kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Shwili Jau Ginwang, Hku-ung Mare kaw shanu nga ai, Bulu Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai ya ten, Shwili kaw shanu nga ai, Aji Lahtaw Hkan Nu wa ni yawng, Karai Kasang lam woi ya ai kata hta, grau nna ngwi pyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai magam bungli ni awng dang ai chyeju hkam la lu let, Karai Wa myit ra sharawng ai, ngwi pyaw ai Hkristan dinghku byin tai nga lu mu ga, myit dum let, kyu hpyi garum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Manmaw Shadaw Ginwang, Namlimpa Jau Aseng, Maihkawng Mare kaw shanu nga ai, Jacinta Lahtaw Ja Awng kaw nna, ya ten Taungji Mare kaba kaw, Karai a magam gun nga ai, Mama Lahpai Bawk Tawng ngwipyaw hkam kaja ai hte shi du nga ai shara hta, Karai a magam hpe myit ngwi myit pyaw kabu gara gunhpai shakut nga lu ga, laksan myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Iskarut ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Madu a, shadi hpe pup ya, Jenny a, mada de dut ya, kong kong na sum shi hte sha, dai ram pyi. Yang ai mu, laban pyi n sha, mungkan a, bungli hta kyin nga, madu hpe myit kraw kata, sara n taw lu na n shai. E, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen gaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shimlum lam na matu tsang ra na kun lo? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai shara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim a tim moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kapaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawm kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hka ja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut jang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hka pai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai, lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw, Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da, hpung hkring dat gaw, 09 405 150 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai, RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nwa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tut nawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.